Măng ma i ƀon lan Israel nhhơt tâm ăp bri moh nau? Ma yor lah păng kon Brah Ndu. Yor nar aơ ƀon lan Israel rêh tâm bri khân păng nơm mâu geh nau đăp mpăn ôh. Israel jêng nơm bu mong ma Kôranh Brah. Dân Israel là đồng hồ của Chúa. Yor nar aơ oh nô he, tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist ăn nau đăp mpăn ma Yêrusalem, khân ay gĭt. Tơlah neh ntu tâm ntŭng nar aơ ăn ta Yêrusalem geh nau uh ah. Khân ay mra gĭt mong nar Kôranh Brah mra văch. He cho tâm dâng đŏng, gưl bar đŏng, nơm tâm rklaih. Nau ntrŏng nơm tâm rklaih jŭr deh, yơn dê lah tra. Mục đích Chúa Cứu Thế giáng sinh là gì? Mục đích Chúa Cứu Thế giáng sinh là gì? Nau ntrŏng nơm tâm rklaih jŭr deh, mâm păng jêng? Nau Kôranh Brah ŭch ntrŏng, nau Kôranh Brah ŭch ntrŏng, nau păng ŭch jŭr deh nây. Mâm nau khân ay mĭn, mâm nau khân ay mĭn? Nau ntrŏng. Ntât lah gâp ăn ndơ du huê. Mâm ndơ ăn Brah ya? Gâp mâu geh ndơ ăn may. Kơt du năl cho châu. Hăn gâp pô khay jêng vera, gâp khay. Yut bánh tét kuê nê. Jêh ri jăp ngô, mâm ndơ ay Brah ya châu. Mâu may, aơ jêng lah mâm, moh êr nha păng. Chúc Noel, chúc Noel. Phe đŏng Brah, chúc Noel, may mâu geh jăp ndơ. Ŭch ma nau ntrŏng Brah Krist. Kôranh Brah Yêsu Krist nar aơ, nau păng jŭr deh, i nau ntrŏng păng. Mâm nau Kôranh Brah ntrŏng, i nau păng jŭr deh? Mâm ƀư oh nô he? Jêng bơh gay ma tâm rklaih bunuyh nây. Mục đích Chúa Cứu Thế giáng sinh để cứu nhân loại. Không phải giống như là Israel họ nhìn Chúa Giêsu là một người bình thường. Nhưng mục đích Chúa Giêsu giáng sinh là để cứu nhân loại. Mathiơ nkô̆ 1 trong 21 lah he pô a. Răk ndrel, ngoai, bar. Păng mra deh du huê Kon Bu Klô, may mra tâm moh Păng jêng Yêsu. Kon Bu Klô nây yơh mra tâm rklaih phung ma Păng bơh nau tih. Răk du huê Păng ma rklaih jêh gĭt hă. Lah deh mra rklaih đŏng, ma mbu nơm lah? Mbu nơm lah hă? Mbu nơm lah ma Yôsep? Tông păr. Mông aơ Yôsep mâu geh nau đăp mpăn ôh. Mĭn i ndrôi păng nây lah ntreo. Jêh ri i păng aơ gay ma sŏk Mari mâm ƀư lah ntreo hên rŏ trong. Sa mâu lăp, kăp mâu hom, bĭch mâu hăk, mĭn rvê. Ma yor lah i ndrôi păng lĕ lah ntreo. Mâu lah du huê nơm khân ay rŏng. Jêh ri nơm khân ay rŏng nây, jêh ma nơm lŏ trong ri, ma hŏ jô lôch năm tâm khay, pe bơh kơi ta ndrel ri, ma tâm kol hŏ. Jêh ri nơm khân ay rŏng nây ndrel ri lŏ trong. Mâm ƀư, ma tông lah rngot he mpăn rngot. Rngot ngăn. Ma rngot, anh, ma rngot, ma nơm ƀơ hôm chêng, ma nơm ngim nơm lai, ma nơm. Rngot ngăn. Nau rngot Yôsep a, păng dah gĭt. Yor lah păng mĭn i ndrôi păng i Mari nây yŏng hŏng geh ma anh mâu. Gĭt lơ bu klâu ma âm pe nây. Mĭn ngăn yơh, rvê ngăn yơh. Joi nau mĭn gay ma der. Joi nau mĭn gay ma klaih. Joi nau mĭn gay ma mông ôh sŏk Mari. Tơlah mâu geh tông păr mbơh ma Yôsep mâm ƀư? Păng sŏk Mari jêng ur păng đŏng mâu? Mâu. Ăn aơ jêng he saơ nau Kôranh Brah. Ntrŏng ma năk sa Yôsep jêh ri Mari. Păng lah, păng mra ntreo, Mari mra ntreo, mra deh du huê Kon Bu Klô, may ta moh păng Yêsu. Kon Bu Klô i nây, ma ngơi he biăt ri. Kon Bu Klô i nây yơh mra tâm rklaih băl păng bơh nau tih. Nau he bu nơm păng lah, phung păng bơh nau tih. Kon Bu Klô i nây, lah may vĭ va. Kon păng ntreo a mâu jêng kon bu klô a bu klô ri. Mâu jêng lah kon păng a mâu jêng nơm bu klâu ƀon a, bu klâu ƀon ri, mâu lah bu klâu năm ăn ri, kon păng ntreo a jêng kon Brah Ndu. Lah may dun, may amoh păng hŏ Yêsu. May mra moh păng Yêsu. Nơm bu klâu nây yơh mra tâm rklaih phung păng bơh nau tih. Moh nau tih? Moh nau tih he dâng Kôranh Brah tâm rklaih nây? Moh nau tih ƀon lan Israel dâng păng tâm rklaih nây? Geh nau rêh jêng he nơm, ơ oh nô. He lah păng nau tih lam bri. Nau tih ăp ntŭk, nau tih ăp bunuyh. He lah tâm bri Mi a jêng nơm bu bri đăp mpăn. He mĭn lah, bu aơ bu ri, ƀon a bu ri lah, bri Mi a đăp mpăn. Bi lah mâu đei ôh, mâm ƀư? Mâu đei ôh bunuyh hăn tâm rung ri. Nau bri Mi a jêng bri đăp mpăn, he lah mâu đei ôh tâm du nar, dah âk phung i tâm nkhât. Bri Mi a jêng bri đăp mpăn, he lah du nar mâu đei ôh nơm bu hăn tăp bunuyh. Moh nau nây tât? Yor nau tih kon bri he mâu chroh, mâu rom kon Brah Ndu. Bơh ma u che Ađam he. Jêh ma khân păng nau tih nây, khân păng du der đah Kôranh Brah. Kôranh Brah kuăl khân păng: Ơ Ađam, ntŭk may gŭ? Saơ i jê̆ đĭt ri, sĕ lăng lha si, lha jri, njêng êng i săk jăn. Klach Kôranh Brah saơ. Gay gâp ơh bâr Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah, gâp tăng đŏng bâr may, gâp klach. Nar aơ oh nô, nau rêh kon rêh he, nau tih âk nây. Mâu tih nkhât bu, ma tih đŏng. Tih bâr mbung. Mâu tih bâr mbung, ăm klăk may nây ueh may nây may. Mâu mbơh mâu ngơi, nau mĭn đŏng. Nau mĭn đŏng, ŭch ma nau a, ŭch ma nau ri, ŭch ma khep, ŭch ma biănh, ŭch ma âk ntil nau mâu ueh. Geh đŏng i nau mĭn ueh nau tơ, nau ngơi đŏng. Gâp mâu ŭch may. Gâp ri, sa mrêch lŭng mrêch dơl, sa blan lŭng blan dơl. Gâp ri, gâp mâu ŭch pôn mâu tâm mui tâm n'hâm, mâu tâm tăng. Đŏng lah, nau ngơi ri mâu chri kôk chri wơp đŏng ngơi. Jêng nau tih kon rêh he âk nây. Nau Kôranh Brah lah ta aơ jêng he saơ. Nơm tâm rklaih he lah. Nơm tâm rklaih tâm rô sŭt Luka, nkô̆ 2 trong 11 nơh, jêng Yêsu moh săk păng. Nơh, he knŏng rnha dơm i nơm tâm rklaih, yơn i moh săk păng. Jêng Yêsu, jêng nơm tâm rklaih ma phung ƀon lan păng. Ơ nơm oh nô he, moh nau tih he, dâng Kôranh Brah yô̆ ngăn. Moh nau kueh he, dâng Kôranh Brah rŏng ngăn. Ndah khlay kon nuyh, ndah kueh kon nuyh, jêh ri ndah nau dơi kon nuyh, dâng Kôranh Brah nkra nau yô̆ kơt nây. Ơ nơm oh nô, he saơ Kôranh kon nuyh he khlay ngăn. Brah Ndu nau mon. Tât Kôranh Brah Ndu dih lah. Gâp lăn njêng ngăn dih he nây. Njêng ngăn he nây ră blă rau blau. Njêng ngăn he nây mâu iăt kơt he lah kon. Lăn nây deh ngăn he nây. Deh ngăn he iăt nau. Bơh uănh kon bu nây bơh. He may bơh lah kon nây. Kon bu gĭt hŏk, kon bu gĭt nti, kon bu gĭt yơk ma me ma mbơ̆. Ăm yơn, geh mât ma me bơh, ê tât kuŏng, đŏng ma kuŏng săk, đŏng ma jot nau rngot. He lah kon, kri đŏng Kôranh lah ngai. Đŏng ma he geh nau rêh jêng ueh, klŏm he jêng Kôranh lah. Đŏng ma he geh ăp mpăn, đŏng he mông gơh hăn rŭng. Mông gơh hăn rŭng nhất là tâm bri Mỹ ha. Bơh bri Việt Nam ma hăn ra dơ tâm bri Mỹ. Ma hăn bri Mỹ hông kơ, gâp may hăn nè, diện bảo lãnh. Chồng bảo lãnh hoặc người thân bảo lãnh đến Mỹ, cuối cùng đến đây. Giống như là mình không còn để có cánh để bay nữa. Chúng ta chìm đắm trong công ăn việc làm. Mông ăn nara oh nô he, nau rêh jêng he nara, jêng nơm ma Kôranh Brah. Mông ô chroh bun yơk mbah ma Kôranh Brah. Ke nau yô̆ Kôranh Brah khlay ngăn ngên, ŭch tâm ma Kôranh, khân may jêng gâp. Nusut Rôm kô̆ 6 trong 23. He răk ndrel ta nây. Nguay, bar. Yor lah rnoh nkhôm nau tih jêng nau khât. Ƀiălah nau Brah Ndu ăn dơm dam jêng nau rêh n'ho ro tâm Yêsu Krist Kôranh Brah he. Mâm ƀư rnoh nkhôm i he tŭ geh Kôranh Brah? Ma rnoh păng. Nau khât. Rnoh nkhôm nau tih nê ma păng. Khât ro tâm huêng. Nau khât. Rnoh nkhôm he. Tơ lah mâu geh Kôranh Brah i ăn dơm dam, mâm ƀư khân ay may jêng gâp geh nau rêh đŏng lŏng? Mâu geh. Mâu ôh. Rnoh nkhôm nau tih he i mâu chroh. Rnoh nkhôm nau tih he mâu ăn rbŭn. Rnoh nkhôm nau tih he mâu mbơh sơm. Rnoh nkhôm nau tih he i nkhât bunuyh. Rnoh nkhôm nau tih he i văng tĭr. Rnoh nkhôm nau tih he i ntŭng lĕng. Khât dơm jêh. Knŏng khât dơm i nê nglĕ dŭt jêh. Ƀiălah nau Brah Ndu ăn dơm dam ma kônh nar aơ, ma va, ma yuh, ma ruh, ma me. Jêng nau rêh n'ho ro tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. Kôranh Brah. Nây jêng Kôranh Brah ăn dơm dam, ăn sŏk dơn hŏm. Rom hŏm Kôranh Brah tâm nuih n'hâm, tâm nau mĭn, tâm rnăk sa, u ta sai, nar aơ. He ăn gĭr pe. Nơm tâm rklaih mra plơ̆ văch tay. Yor he gĭt kơt ri. Nơm tâm rklaih mra plơ̆ văch tay. Đấng Cứu Thế sẽ trở lại. Để làm gì? Nơm tâm rklaih mra plơ̆ tay tal bar aơ, ti đŏng hăn lŏ deh tâm bar rôk tay, mâu lah mâu? Mâu. Păng mra văch, păng trŭnh ta yôk Ôliu. Nau Kôranh Brah lah. Hêbrơ kô̆ 9 trong 28. He răk ndrel ta nây. Nguay, bar. Tâm rklaih, tâm ban lĕ, nguay, bar. Tâm rklaih. Krist nhhơr săk păng nơm knŏng du tơ̆, gay tui nau tih âk bunuyh. Păng mra lŏ văch tal bar. Mâu geh gay ma rklaih nau tih đŏng ôh. Ƀiălah gay ăn tâm rklaih ma mbu nơm kăp gân păng. Hêbrơ kô̆ 9 trong 20. Ƀiălah gay ăn nau tâm rklaih ma mbu kăp gân păng. Ƀiălah ma mbu nơm kăp gân păng. Kôranh Brah Yêsu Krist lŏ nhhơr săk jăn păng du tơ̆ dơm. Dơn nau khât ta si tâm rkăng. Nau nây gay ma tih âk nau tih, nau tih âk nar aơ jêng ăp nơm he, ăp rnăk sa he, ăp bunuyh he, lam bri jŭm neh. Păng knŏng nhhơr nau rêh jêng păng du tơ̆. Nar aơ Kôranh Brah Yêsu Krist nar aơ ơ nô rau nô, păng mra plơ̆ tal bar mâu di gay rklaih nau tih đŏng. Ƀiălah gay ăn nau tâm rklaih ma mbu nơm kăp gân păng. Di lĕ nar aơ, ôi aơ, khân ay may jêh ri gâp jêng phung kăp gân Kôranh Brah.